Marahay na banggi po sa satuya gabos. Mamundo ko pong ipinapaisi sa gabos na igwa kitang duwang bagong kaso nin COVID-19 sa Naga. An mga pasyente mag-ina na nag-iedad 59 asin 30 anyos na taga Spillway, Concepcion Pequeña. Haling Naic, Cavite, sinda nagpuli sa Naga kan Hunyo 14, sakay nin sarong pribadong pick-up truck. Sa parehong aldaw, sinda pig-rapid antibody test sa Jesse M. Robredo Coliseum, asin pig-abisuhan na magpasairarom sa home quarantine sa laog nin 14 aldaw, dawa pa sinda nagnegatibo sa nasambit na rapid test. Kan Hunyo 16, nagpoon na an malaen na pagmati kan ina, asin nagpahiling sa sarong pribadong doktor kan Hunyo 22, nin huli sa abo asin sipon. Kan suodma, Hunyo 24, an mag-ina pinasairarom liwat sa rapid antibody testing, asin parehong nagpositibo sa IgM asin IgG antibodies, asin sinda tolos pigdara sa city quarantine facility. Ngunyan na aga, Hunyo 25, sindang duwa pig-swab test asin ngunyan na banggi, naaraman an resulta na sinda parehong nagpositibo sa SARS-CoV- 2. Nin huli po kaini, asin sigon sa rekomendasyon kan satuyang City Health Officer, si Doktor Vito Borja, satuya po tolos na pigsugo an mga minasunod na lakdang. Enot, paglipat kan mga pasyente hale sa quarantine facility kan syudad pasiring sa Bicol Medical Center, tangarig sinda mabolong. Pandua, pagpapadara kan mga kapamilya asin mga kairibahan ninda sa harong papunta sa city quarantine facility para sa maninigong monitoring asin swab testing. Pantulo, pag-disinfect kan mga lugar na pigdurumanan kan mga pasyente, asin pang-apat, pag-lockdown kan porsyon kan zona kun saen nakaistar an mga pasyente. Kita po padagos na nangangapodan sa gabos na maging malikay. Padagos na sunodon an mga panundon asin mga kasugoan, orog na kan satong mga doktor asin opisyales sa salud, arog kan pagsulot nin face mask, physical distancing, pirming paghugas nin kamot asin pag-disinfect kan satong mga gamit sa harong. Apwera kaini, kita nangangapodan sa gabos na mga Nagueño na mapuruli hale sa mga lugar na igwang positibong kaso nin COVID-19 na pag-abot sa Naga, magdiretso tolos sa Jesse M. Robredo Coliseum para sa documentation asin rapid testing. Siring man, pagpuli sa harong, dai malingaw na kamo nasa home quarantine asin dapat dai magluwas nin harong sa laog nin 14 diyas. Padagos po kitang magtarabangan para mailikay an gabos sa helang. Dios an magbalos asin magbantay sa satuya po gabos.